Nyob zoo ib tsoom ntseeg sawv daws, kuv xav rov qab los coj peb kawm paub Vajtswv txoj lus ua ke. Hnub no kuv xav coj peb mus kawm Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Kalatias tshooj 5 nqe 22 txog 23, hais txog tus ntseeg uas yog muaj Vajtswv tus ntsuj plig tes hauj lwm tshwm nyob rau hauv. Peb yeej txais nyeem nqe Vajluskub no, yam tsawg nws muaj cuaj yam nyob rau hauv, uas yog tes hauj lwm hauv Vaj Ntsuj Plig uas yog muaj tshwm nyob rau hauv tus uas ntseeg Vajtswv muaj txog cuaj yam, puav leej yog cuaj yam uas yog zoo. Tab sis hnub no kuv xav coj peb mus kawm ib yam nyob rau hauv xwb. Yam ntawd mas nws nyob rau hauv nqe 23, uas yog thawj lo nws hais tias, lo thib ob nws hais tias, tus uas muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig ua hauj lwm rau hauv, tus ntawd yuav tsum paub tswj nws tus kheej. Mas kuv xav coj peb kawm lo uas hais tias paub tswj yus tus kheej. Ces peb saib Vajtswv txoj lus nws nyob rau hauv Kalatias tshooj 5, yog peb nyeem ntawm nqe 22 txog 23 mas nws hais li no. Kuv phau yog phau ntawv Nplog tab sis yog txhais ua ntawv Hmoob no ces nws hais li no: Vaj Ntsuj Plig tes hauj lwm uas yog muaj nyob rau hauv tus ntseeg, nws zoo li no: nws muaj kev hlub, muaj kev zoo siab, muaj kev kaj siab, thiab muaj kev nyiaj tiv taus, muaj kev hlub, muaj kev zoo, muaj kev ncaj ncees, muaj lub siab mos muag, thiab paub tswj nws tus kheej. Ntawm nqe 23 lo ib nws hais tias muaj lub siab mos muag, lo ob hais tias paub tswj nws tus kheej. Mas kuv xav coj peb kawm hnub no yog peb kawm lo lus tias paub tswj yus tus kheej. Feem ntau mas peb kawm paub lo lus no mas peb ntaus nqi lo lus no mas peb pheej ntaus mus rau seem uas hais tias yog yus tswj yus tus kheej, ces yog yus tswj tsis txhob ua tej yam phem tej yam ub yam no uas hauv Vajtswv txoj lus txwv lossis teb chaws tsis nyiam, ces yog yus tswj yus tus kheej kom yus txhob ua yam ntawd. Ces lo lus tias tswj no mas zoo nkaus li yus tswj yus tus kheej, zoo nkaus li yus npo pa es yus tswj yus tus kheej, lossis yog yus tswj yus tus kheej twj ywm es tsis ua ib yam dab tsi li. Zoo li ib tug tib neeg twg uas luag muab yus khi tes khi taw lawm, lossis zoo li ib tug me nyuam yaus twg yus muab tuav tes tuav taw lawm, yus muab nws tswj, es txhob txhob puab yus muab nws tswj. Ces feem ntau peb paub mas paub li no xwb. Peb paub tias kev tswj tus kheej ces yog tswj tus kheej txhob ua tej yam phem txhob ua tej yam ub yam no uas yog Vajluskub txwv lossis tej nom tej tswv txwv, ces qhov no yog yus tswj tus kheej ces yog paub tswj tus kheej. Tab sis tiag tiag Vajtswv txoj lus hais hauv no yog kev paub tswj yus tus kheej tsis yog tswj rau yam tias txhob ua, tsis yog tswj rau yam tias txhob ua xwb, tab sis nws tswj rau yam tias yuav tsum tau ua. Peb yuav tsum tswj peb tus kheej ua yam uas tsim nyog yuav tsum ua, yam ntawd yuav tsum tau tswj. Peb lus Nplog muaj ib lo lus tias ເຮັດດີທັງໝື່ນປີ ເຮັດຊົ່ວພຽງໜຶ່ງວິນາທີ. Yog muab txhais lus Hmoob ces hais tias yog peb ua zoo mas puag niaj puag xyoo ua, tab sis yog peb ua phem ces tib ntsais muag dua xwb ces peb yeej ua lawm. Yog peb ua zoo peb tswj peb tus kheej ua qhov zoo mas ua puag niaj puag xyoo twb tseem ua tsis tau, tab sis yog peb tswj peb tus kheej ua qhov phem mas tib ntsais muag xwb peb ua tau lawm. Yog li ntawd txhais tau tias nqe Vajluskub no hais tias kom paub tswj yus tus kheej no mas tsis yog tswj kom txhob ua phem, tab sis yog tswj paub tswj yus tus kheej mus rau yam uas yuav tsum tau ua yam zoo. Loos tshooj 12 nqe 21 nws hais tias, lus Nplog tias ຢ່າໃຫ້ຄວາມຊົ່ວໄດ້ຊະນະເຈົ້າ ແຕ່ຈົ່ງຊະນະຄວາມຊົ່ວດ້ວຍຄວາມດີ. Phau ntawv Loos tshooj 12 nqe 21 nws hais tias, xib hwb Paulus hais tias, kom txhob cia txoj kev phem kov yeej peb, tab sis peb yuav tsum kov yeej txoj kev phem los ntawm txoj kev zoo uas peb ua. Ces txhais tau hais tias txoj kev zoo mas tsuas yog peb tswj, peb ua thaum twg ces tib ntsais muag, txoj kev phem thov txim tsuas yog peb tswj xwb, yog peb ua thaum twg ces tib ntsais muag xwb. Tab sis txoj kev zoo mas peb yuav tsum tau siv zog thiab yuav tsum ua kom peb thiaj li yuav tau thiab peb thiaj yuav yeej. Mas ntawd txhais tau hais tias qhov uas nqe Vaj Lug Kub hais tias yuav tsum paub tswj yus tus kheej. Tus neeg uas muaj Vajtswv tus ntsuj plig nyob hauv yus es tes hauj lwm Vajtswv tus ntsuj plig tshwm tuaj mas tus neeg ntawd nws paub tswj nws tus kheej. Paub tswj yog paub tswj mus rau yam zoo uas yuav tsum tau ua. Feem ntau mas peb pheej tswj mus rau yam uas hais tias txhob ua txhob kov, txhob noj txhob haus, txhob thab, no ces yog yus tswj tau yus tus kheej ces yog zoo. Tab sis yog zoo li no ces zoo li tus tib neeg nws yeej tsis siab tsis loj, ntev mus tej zaum nws yuav cob pob thiab yuav qis zuj zus mus xwb, nws yuav tsis muaj qhov loj thiab vam meej thiab siab mus. Yog li ntawd kev tswj tus kheej peb mus kawm, kuv hnov ib tug xib hwb Suav, yav tag los kuv kuj ras tsis txog, tab sis muaj ib tug xib hwb Suav laus nws tau hais tias lo lus hais tias paub tswj yus tus kheej tsis yog tswj kom txhob ua yam phem xwb, tab sis lub ntsiab loj thiab qhov tseem ceeb yog paub tswj yus tus kheej mus ua yam zoo. Paub tswj yus tus kheej ua yam zoo mas thiaj yog qhov uas zoo thiab haum Vajtswv dej siab. Piv li hais tias peb muaj ib lo lus tias txhob tu ncua kev pe hawm Vajtswv na. Tab sis yog koj hais li no xwb ces txhais tau tias nws tsuas tias txhob tu ncua kev pe Vajtswv na, ntau zaus ntev mus ntev zus ces koj tu lawm. Tab sis koj muab lo lus tias txhob tu ncua los mus hais tias yuav tsum, kuv yuav tsum mus pe Vajtswv txhua txhua lub lim tiam lossis txhua txhua lub as thiv. Es koj muab lo lus tias txhob no hloov los mus lo tias yuav tsum, peb lus Nplog tias yaj, lus Hmoob tias txhob, lus Nplog tias còm ces yuav tsum. Peb yuav tsum siv lus tias txhob tu ncua kev pe Vajtswv, peb yuav tsum muab lo no hloov los mus ua lo hais tias yuav tsum pe Vajtswv. Yog muab hais rau lus tias txhob qee Vajtswv tug lossis txhob qee Vajtswv ib feem kaum, peb yuav tsum muab teeb ntawm peb tus kheej hais tias yuav tsum muab ib feem kaum rau Vajtswv kom puv ntoob. Ces yog thaum yus hais li no ces yus thiaj yuav tsum tau ua, yuav tsum tau muab. Thaum yus tias yuav tsum tau pe hawm Vajtswv, yus thiaj yuav tsum tau mus. Lossis hais ntxiv tias txhob nkees nyeem Vajtswv txoj lus, yuav tsum muab tig tias kuv yuav tsum tau siv zog nyeem Vajtswv txoj lus txhua hmo. Ces yog ua li no ces yus thiaj li muaj qhov yuav tsum tau ua, yuav tsum tau ua ces yog yus tswj tus kheej yuav tsum tau ua. Ces qhov no los yog ib qho uas tswj tus kheej. Lossis lo lus tias txhob ua neeg qia dub, yus yuav tsum muab los mus rau yus tus kheej, tswj tus kheej tias hnub no lawm tau kuv yuav tsum ua tus tib neeg siab loj siab dav, ua tus tib neeg uas xyaum pub rau leej twg. Ces qhov no yog qhov tswj yus tus kheej rau qhov uas ua no. Mas yav tag mas peb kawm mas peb pheej tswj tus kheej qhov tias txhob ua yam no, Vaj Lug Kub hais li, hais no, tej nom tej tswv hais li ces txhob ua no ces yus tswj ces nyob twj ywm xwb. Yog vim li cas peb tej pawg ntseeg los tsis loj hlob? Vim li cas peb cov xib hwb txwj laug, peb nyob hauv pawg ntseeg los peb coj tsis tau pawg ntseeg loj hlob? Vim peb twb tsis loj hlob, vim peb tsis muaj kev tshawb fawb, tsis muaj kev nrhiav, tsis paub, yus tsis tswj tus kheej mus kawm, yus tsis tswj tus kheej nrhiav, yus tsis tswj tus kheej tshawb fawb, ces yus pawg ntseeg los tsis loj hlob. Hos yus cov tswv cuab los yus tsis tswj yus tus kheej mus pe hawm Vajtswv mus kawm. Yus pheej tias o ntseeg Vajtswv ces nyob no tsuav txhob mus ua dab xwb ces nyob li no ces txhob ua phem xwb ces nyob no ces tau. Ces qhov no kuj yog ib qho zoo tab sis ua rau koj tsis loj hlob. Kuv mam tig rov qab los mus tshawb fawb thiab muab tus xib fwb laus Suav lo lus no coj los mus tshawb fawb kuv mam tias o muaj qab hau kawg nkaus. Zoo tiag tiag li. Yav tag mas peb tias tswj tus kheej ces yog tswj kom txhob ua phem, tab sis peb tsis nco qab tias tswj tus kheej ua yam zoo. Piv li tias peb yuav ua noj ua haus no yog peb tsis tswj peb tus kheej ua yeej tsis tau. Peb yuav nrhiav nyiaj nrhiav txiaj peb tsis tswj peb tus kheej ua yeej tsis tau. Hauv peb txoj kev ntseeg no peb tsis tswj peb tus kheej mus yeej tsis tau yeej tsis txog. Mas yog ib qho uas peb yuav tau tig rov qab los mus tias kev tswj yus tus kheej tsis yog tswj yam ua yam tsis zoo xwb, tab sis tswj yus tus kheej ua yam zoo yog qhov nyuaj tshaj plaws. Pas tas kuv twb hais lo lus tias peb lus Nplog tias ທຳດີທຳເປັນປີ ທຳຊົ່ວພຽງ 1 ວິນາທີ. Yog peb ua zoo mas puag niaj puag xyoo ua, tab sis peb ua phem tib ntsais muag xwb ces plam. Lossis tias peb ua zoo mas ua puag niaj puag xyoo, tab sis peb txawm ua phem, tib ntsais muag xwb ces peb yeej ua ploj ua plag tag. Yog ntawd txhais tau tias txoj kev uas tswj tus kheej ua zoo no ib qho nyuaj tshaj. Yog li Vaj Lug Kub thiaj tias paub tswj tus kheej no yog tswj tus kheej ua qhov zoo, ua qhov ua niaj hnub xyaum niaj hnub ua. Tsis yog tias nyob no ces ua no xwb, ntseeg los nyob li no. Yeej paub Vajtswv txoj lus tab sis tsuav yus txoj lus ntawd ces nyob ces peb tsis loj hlob li. Qhov pawg ntseeg no yeej tsis loj hlob, xib fwb txwj laug los yog peb tsis muaj lub zeem muag tswj yus tus kheej coj yus pawg ntseeg no mus tom ntej ces peb yeej yuav tsis loj hlob tib yam. Yakaunpaus, peb yeej paub zoo nyob rau hauv Yakaunpaus tshooj 4 nqe 17. Yakaunpaus tshooj 4 nqe 17 tias, tus uas paub hais tias yam ntawd zoo, tab sis nws tsis ua, tus ntawd muaj txim. Lus Nplog tias baph, muaj txim lossis txhaum. Feem ntau mas peb cov ntseeg Vajtswv mas peb paub hais tias yam tsis zoo ces yog peb mus ua ces thiaj txhaum. Qhov no tsis zoo, Vaj Lug Kub txwv qhov no tsis zoo. Tub sab tub nyiag, muaj neeg phem, neeg laib neeg coo, quav dej quav cawv ces tsis zoo, ces peb hais li no, txhaum. Yog leej twg ua tej no ces txhaum. Tab sis Yakaunpaus tshooj 4 nqe 17 hais tias yog koj paub yam twg zoo es koj tsis ua, koj yeej txhaum tib yam nkaus, koj yeej muaj txim tib yam nkaus. Lus Nplog tias ຜູ້ໃດຮູ້ວ່າອັນໃດດີ ບໍ່ເຮັດ ຄົນນັ້ນບາບ. Lus Nplog tias npam, peb Hmoob los tias npam. Koj paub tias qhov no zoo, tab sis koj tsis ua, koj yeej muaj txim thiab, koj yeej txhaum. Yog ntawd txhais tau hais tias qhov zoo yog qhov peb yuav tsum tau tswj peb tus kheej ua. Peb yuav tsum tau siv zog ua thaum peb paub tias zoo lawm, peb yuav tswj peb tus kheej mus kom txog qhov ntawd, peb yuav tswj peb tus kheej ua kom tau qhov ntawd. Qhov no yog qhov tswj yus tus kheej. Yam phem mas peb tsis tswj los peb cia li ua xwb ces tau, muab hais tiag tiag na. Tab sis yam zoo mas yuav tau tswj tus kheej tiag tiag, thiaj li yuav tau thiaj yuav txog. Piv li tias ib tug me nyuam kawm ntawv, ib tug tub kawm ntawv na, yog nws tsis tswj nws tus kheej, nws tsis xav kawm ces nws cia li tsis kawm xwb. Tab sis tus uas yuav kawm kom tiav es mus txog rau qib siab, mus txog qhov muaj laj muaj kam tau hauj lwm ua mas tus ntawd nws yuav tsum tswj nws tus kheej tiag tiag. Tswj nws tus kheej tiag tiag mas tus ntawd thiaj mus txog qhov ntawd. Yog li ntawd Vaj Lug Kub nqi no hais tias tus uas muaj Vajtswv tus ntsuj plig nyob hauv nws tus kheej, tus ntawd yog tus uas txawj tswj nws tus kheej. Yog tswj nws tus kheej mus rau qhov uas yuav tsum tau ua, tsis yog tswj tus kheej nyob twj ywm tias qhov no los txhob ua, qhov no txhob ua, qhov tod txhob kov, qhov no los txhaum, qhov no los txhaum, qhov no los tsis yog ces nyob twj ywm es peb twb tsis ua ib yam. Ib tug tib neeg yog nyob twj ywm xwb ces tsis loj hlob li os. Koj kuj tsis txhaum, koj kuj tsis yuam kev, tab sis koj tsis loj hlob li. Tab sis Vaj Lug Kub mas lo lus tias paub tswj tus kheej, paub xam kej, paub soj ntsuam, paub saib paub xyuas tias qhov twg zoo mas tswj yus tus kheej mus. Thaum yus tswj tau yus tus kheej lawm, yus tswj yus cov tswv cuab, tswj yus pawg ntseeg nrog yus mus. Qhov no mas thiaj yog peb pawg ntseeg los yuav vam meej, yus tus kheej los thiaj yuav loj hlob, peb cov tswv cuab los thiaj yuav loj hlob, peb thiaj mus txog Vajtswv lub zeem muag, peb thiaj li muaj kev hloov zuj zus zuj zus ntawm peb tus kheej mus zoo li tus Tswv Yexus tus cwj pwm moj yam. Nyob tom Efexus yeej qhia tias hnub peb los ntseeg tus Tswv Yexus peb zoo li tus me nyuam mos liab, peb loj zus, peb noj mis haus kua mis, loj hlob noj ntxhib, ces peb yuav loj zuj zus ces peb lub cev ntaj ntsug no yuav maj mam hloov muaj tus cwj pwm moj yam zoo li tus Tswv Yexus zuj zus. Yog li ntawd qhov ntawd yog ua li cas? Qhov ntawd yog qhov yuav paub tswj yus tus kheej, yuav paub kho yus tus kheej mus, peb thiaj mus txog qhov ntawd. Mas feem ntau peb kawm lo lus tias paub tswj yus tus kheej no mas yog yus tswj txhob ua yam ub yam no zoo li tus neeg pav tes pav taw nyob twj ywm, zoo nkaus tus neeg mob npo pa ces nyob twj ywm xwb. Ua no peb tsis loj hlob, pawg ntseeg tsis loj hlob, yus los tsis loj hlob. Mas li ntawd kuv xav muab Vajtswv txoj lus qhov no rau peb kawm, mas yog hais txog qhov uas kev tswj yus tus kheej tsis yog tswj ua yam phem, tab sis yog tswj ua yam zoo. Tsis yog tswj kom txhob ua xwb, tab sis tswj rau qhov tias yuav tsum ua, yuav tsum ua. Loos tshooj 12 nqe 21 tas peb twb nyeem hais tias txhob cia tej kev phem kov yeej peb no ces hais tau tias yus tswj yus tus kheej xwb. Tab sis yuav tsum kov yeej txoj kev phem los ntawm txoj kev zoo uas koj ua. Ces txhais tau tias tsis yog txhob cia kev phem laus thiab kov yeej peb xwb, tab sis peb yuav tsum ua yam zoo kom peb kov yeej ib puas yam tsav, kov yeej kev phem thiab kom peb mus txog qhov zoo. Lo lus tias los ntawm txoj kev zoo, peb yuav tsum kov yeej txoj kev phem los ntawm txoj kev zoo. Txhais tau tias peb yuav tsum tau ua zoo, peb lub neej thiaj nce qib nce dua, peb thiaj yuav pom qhov tseeb, peb thiaj yuav pom qhov meej, peb tsum muaj kev tshawb fawb, muaj kev nrhiav. Vajtswv txoj lus tib yam nkaus. Yog peb cov xib fwb, peb cov txwj laug, peb cov thawj coj, mas yog peb coj pawg ntseeg, qhia pawg ntseeg, yog peb tsis tswj peb tus kheej rau txoj kev uas peb tshawb fawb, peb nrhiav, ces peb yeej tsis loj hlob, peb pawg ntseeg tsis loj hlob, tav twg los zoo li qub xwb. Peb yuav tsum tswj peb tus kheej, muab peb tus kheej no xyaum ua, peb saib ua Vajtswv txoj lus 10 nqi kev cai no Vajtswv yeej hais. Muaj tej qhov mas Vajtswv tias txhob, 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 tab sis Vajtswv tias yuav tsum. Peb saib thawj los Vajtswv tias yuav tsum hwm Vajtswv, koj tus Vajtswv. Peb saib thaum tus Tswv Yexus los ntiaj teb nws muab 10 nqi kev cai coj los xaus ua ob nqi los, nws tsis hais tias txhob, txhob, tias yuav tsum, yuav tsum. Ib, yuav tsum hwm koj tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg plab kawg plawv. Ob, yuav tsum hlub kwv tij zej zog ib yam koj hlub koj lub cev, sis koj hlub koj tus kheej. Yog tias Tswv Yexus hais tias txhob thuam Vajtswv na, lossis txhob muab Vajtswv tso tseg na, yog hais li no xwb ces peb tias tsuav yus tsis thuam thiab txhob tso tseg xwb. Tab sis tus Tswv Yexus tsis hais ntawd, tus Tswv Yexus tias yuav tsum hlub koj tus Vajtswv, txhais tau tias tsis yog kom peb nyob qhov qub, txhob cem Vajtswv txhob thuam Vajtswv xwb ces ntseeg ces tsuav txhob ua dab xwb, nws tsis yog tias, lossis txhob ua ib yam qub rau Vajtswv, tias yuav tsum hlub koj tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg plab kawg plawv. Hais tau tias yog lo lus tias yuav tsum hlub no ces peb yuav tsum tau ua siv zog kom kawg siab kawg ntsws kawg plab kawg plawv, yuav tsum tshawb fawb, yuav tsum nrhiav tsum ua. Los thib ob los tib yam nkaus, yuav tsum hlub kwv tij zej zog ib yam li koj hlub koj tus kheej sis koj lub cev. Txhais tau tias yuav tsum hlub kwv tij zej zog yuav ua li cas? Yuav tau hlub, yuav tau pab, yuav tau pub. Tsis yog hais tias txhob cem xwb ces tau lawm, txhob hais lus plig ces tau, nws tsis yog. Yuav tsum hlub no ces peb yuav tau ua. Yog tias tib yam nkaus, nqe Vajluskub tias tus uas muaj Vajtswv tus ntsuj plig tes hauj lwm nyob rau hauv nws tus kheej yog yuav tshwm tuaj yog tus uas paub tswj nws tus kheej. Paub tswj nws tus kheej yog paub tswj rau yam zoo, tsis yog tswj nyob twj ywm li pas tab kuv hais na. Hais rau peb cov ntseeg, peb cov thawj coj peb yuav mus qhia Vajtswv txoj lus, lossis peb cov ntseeg nyob hauv peb pawg ntseeg los kuj tib yam nkaus, peb yuav tsum tsis txhob muaj lo lus tias tswj tus kheej ces ib yam li tias lawv dab ces lawv no ces txhob mus ua dab lawm, twb txhob mus tej yam txhaum, twb txhob mus ua dab ua qhua, ntseeg ces nyob li no xwb. Nws tsis yog, peb tsis loj hlob. Piv li tias tus paub qhov zoo, Yakaunpaus tshooj 4 nqe 17 tias yog tus paub qhov zoo tsis ua, twb txhaum twb muaj txim. Piv li tias koj paub tias ua Vajtswv zoo, tus Tswv Yexus mas zoo, koj tsis ntseeg xwb koj twb muaj txim na. Qhov no thov txim coob leej ntau tus, peb cov mus tshaj Vajtswv txoj moo zoo, peb mus qhia Vajtswv txoj moo, peb mus qhia rau lawv tag, peb tias koj puas ntseeg Tswv Yexus, koj puas paub Vajtswv, koj puas ntseeg tej kuv qhia tas no, koj puas ntseeg? Nws teb tias kuv ntseeg. Yog koj puas txiav txim siab los txais yuav? Au, kuv yeej paub tias Vajtswv zoo, Yexus los zoo, txhua yam yeej zoo, tab sis kom kuv txiav txim siab no mas tsis tau txiav. Yog koj twb paub tias zoo lawm koj tsis txiav txim siab ces koj yeej muaj txim tib yam nkaus, lo lus no na. Yakaunpaus hais, koj paub Vajtswv tab sis koj tsis ua li, koj yeej muaj txhaum. Koj paub tias yam no zoo koj tsis ua, koj yeej muaj txhaum. Koj paub tias kev hlub zoo koj tsis ua, koj yeej muaj txhaum. Yog li ntawd, txoj kev txhaum, txoj kev Vajtswv teem txim rau peb tsis yog peb ua txhaum peb thiaj muaj txim. Koj paub qhov zoo koj tsis ua, koj yeej muaj txim tib yam nkaus thiab. Mas yog li ntawd peb cov ntseeg sawv daws, tsis hais xib fwb txwj laug thawj coj, peb lub neej yuav loj hlob ntawm Vajtswv, yuav nce qib nce dua. Peb muaj Vajtswv tus ntsuj plig nyob hauv peb, tes hauj lwm yuav tshwm tuaj tau zoo. Yuav tsum yog peb yuav tsum tswj peb tus kheej ua yam zoo, tsis yog tswj txhob ua yam phem xwb, tab sis yuav tsum tswj peb tus kheej ua yam zoo. Yam tus ntaiv yog peb yuav nce qib nce dua thiab peb thiaj yuav siab thiab peb thiaj loj zuj zus. Yog peb tsis tswj peb tus kheej ua qhov zoo ces tsawg xyoo peb nyob qhov qub, peb lawv dab peb ntseeg Vajtswv 30 xyoo, 40 xyoo, 50 xyoo los peb nyob qhov qub, peb lub neej tsis loj hlob li. Tab sis yog peb los ntseeg Vajtswv, peb muab lub siab rau tso, tswj peb tus kheej ua qhov zoo, tsis ntev hnub tsis ntev hli tsis ntev xyoo xwb ces peb lub neej ua kev hloov pauv. Mas yog li ntawd, Vajtswv txoj lus uas yog kuv xav qhia rau peb sawv daws yog kuv xav qhia hais txog lo lus hais tias paub tswj yus tus kheej. Tsis yog tswj mus rau sab tias txhob ua, tsis yog tswj mus rau sab tias yuav tsum ua. Lus Nplog tias tsis yog tswj tus kheej pa nais fais lov, tab sis yuav tsum tswj tus kheej pa nais thas npuaj. Qhov no thiaj yog Vajtswv tus dej siab. Vajtswv yuav foom koob hmoov rau peb sawv daws. Peb yeej ua tsis tau 100 feem pua, tab sis yog peb nqis tes lawm, Vajtswv yuav pab, Vajtswv tus Ntsuj Plig yuav ua hauj lwm rau hauv peb thiab ces yeej pab, rau qhov lo lus no yog hais tias tus uas muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig tes hauj lwm tshwm rau hauv yog tus zoo li ntawd. Ces yog peb ua li no, peb thiaj yuav pom Vajtswv tus Ntsuj Plig ua hauj lwm rau hauv peb txhua tus. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau peb sawv daws kev kawm Vajtswv txoj lus, lub ntsiab hais tias paub tswj tus kheej. Thov Vajtswv foom koob hmoov nyob nrog sawv daws lwm niaj lwm zaus. Muaj tej nqe twg uas yog khav khoob xoom rais los sis xav paub xav kawm los ho sau ntawv tuaj nug kuv, peb mam li rov qab sib cog kawm dua. Thov Vajtswv foom koob hmoov, peb sib ntsib dua.